La artritis reumatoide es una enfermedad que causa inflamación en las articulaciones, dolor y dificultad para moverse. Detectarla y tratarla a tiempo ayuda a reducir síntomas, mejorar la movilidad y mantener la calidad de vida. Si sientes dolor, rigidez o inflamación en tus articulaciones, consulta con tu médico. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Vigilado Supersalud. Tü wanülüü artritis reumatoidea münakat, wane wanülüü türa ourutsü tü shiipüsekalüirua wajapü, we'iruku, weipüse, süpüshua'ale, isasü wachiki waapaainjatüin, isasü wachiki wakutulaainjanain jütüma. Türa antüna aa'ulu maalü, ji'reje'erüle, jakaaliijiraale jüpüla nnojoliinjanain mayeinjain jütüma türa, suulia isain jüchiki watta jaalii ka'i, atamawaa, aapawaa wane kasa wane'ewai jukua, paa'inmajira pukuaippa. Aire pümüin kasa sünain tü ourulüi pajapü, ourulüi püsapaain kasa pünain süpüshua'ale, pürütkaapa, pi'reje'erapa nüma'anamüin chi toktot pejekai pünain. Sünüiki pümüin tü EPSI kat Anas Wayuu, anajüna aa'u sütüma tü pü'üyakat anaa.